थोरावोना बाराचा। बेटी बेरी रे। एक थोरी वेंडो कन्या कुमारी रे। बेटी बेरी रे। एक कने दिसी कोई वाणी। भीखा बापू गुरु वे नी धणी। अन वो दरोरी रे। वो दरोरी रे। हा, भीका बापू धणी गुरुन करे नी. हा. सतगुरुन तो धणी करे नी. बापू, बापू कनी बापू, म तारच कन आयचु, तारच कन शिकेर छ, पण दुसरे कन काई शिकेर छेनी. कुळस, म के दिनो तोन, दोई तिनी प्रश्न को. हा, 12. सुसुमना. अरे बापू, एवडी देख, मन तबोरा जुळेनी के दिनो नी, मन नानक्या वे कोनी. हा, नी मामा, वो आपणी तार वातेन गोच कोनी सांभळल. पण अब तू गुरुपुत्र छी करन तार कन मन भीक मांगेन आयचु. सांभळल आबा. एवडी देख, बगाई खायर वेळा नाम चालतो वे, हाव केदा. बगाई अन जांभळ्या अन छिंक येंदून एकडी काढता अन 21,600 जप करता, म तार बेटा वेळ पण जाऊचु. वा. बेटी वेरी रे. ए, खेती करो जो छोरी री सगाई। धणी चाव चावो ना सगो भाई। अन काई केरी रे। रोरी रे। हा. वो छोरीन धणी वरो भाई चावच. वा. अन वो भाईन धणी करू केरीच. वा. कुळा लागारोच वोना ध्यान. वा, वा, वा. भाई ना धणी लागा बेना।वा, वा।काई केरी रे। ब्रह्मचारी रे। आओ. भजन केरोच. काई? ई गुरु गिरु वर धणी वेईनी. हा. वोन के मेलेच, दोघी बहिणी त्या सवती झाल्या. वा. घर भावाच्या निघाल्या. हा वा. दोघी बहिणी आऊन तिसरी लेक. वा. तिघा मिळूनी भरतार एक. हा वा. तिच्या पोटी एक कन्या झाली. वा. अन ती कन्या देशावर गेली. वा. ऊ छोरीच. हा वा. एक छोरी वेडो कन्या कुवारी रे. वेरी वेरी रे। ए छोरी धणी राजो वाट। बामणिया जो लागा धणी दिये भेट। ए बोला, बोला. बोला।काही केरी रे।बोला, बोला, बोला, बोला।ऊरोरी रे। हा, मन तो जमेनी पण जमान देखूचु. मन जमेनी, हा, पण जमान देखूचु. बाईमन क्यार गीत कत न बेस. हा. अब यात बाईर गीत बसारलूचु मासियो. हा, बस।ए आता गुळा ढाळा गोरे लालो लाजारिया हो, ए आतागुळा ढाळा गोरे लालो लाजारिया। ए मामो बाता घोरा हो गे रे।बाबा।ए लालो लाजारिया हो, ए मामो बाता घोराहो गे रे। लालो लाजारिया, ए मामो बाता घोरा हो गे रे। लालो लाजारिया।ए आता गुळा ढाळा गे रे। लालो लाजरिया हो यादा। लालो लाजरिया। ए, मा बासरी घोरा गे रे। ए, लालो लाजरिया हो, ये मा बासरी घोरा गो। लालो लाजरिया, ए मा बासरी घोरा गे रे, लालो लाजरिया। ओ हो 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 हो। आता कुणा ढळके रे? लालो लासरिया। ये बसार दुचु गीत. बेस जाय काई? हा. बेसेनी रे, कतेरी कत काई मत करो रे. हाव. ए सराप लागत रे. वा. खोट एकला कसो वेगो? कसो? माऊली, से लोकच खोटो बोल. हा. से लोक खोटो बोल. खोटोच बोल. हावनी. एक दन संसद भवनेम मीटिंग वी. हा. संसद भवनेम मीटिंग वी. अन सरकार मान्यता दिनो तमार लबाडे सारू. हावनी. कुणसो एक दन दे दिनो. हा. तमेन जत्री काई लबाडी करतो आवच. हा. तमेन जत्रा लबाड बोलतो आवच. वा. ओत्रा एक दन बोल लो, दन कुणसो? हा. एप्रिल. एप्रिल फुल. हा. एप्रिल फुल. आब सवार एप्रिल फुल आवच नी, अब जानेवारी, फेब्रुवारी, मार्च अन एप्रिल, एप्रिल फुलेन कत्री लबाडी कर. लबाडी कत्री सपातच पण हम एप्रिल फुल रोजच पकड रेचा, जेन करा काई. अरे भजन कर, हा. खोटो मत न जमो, नानक्या पणवल. हावनी. व्हावे लहान्याहूनी लहान. मन क्या नानक्या ती नानक्या पणेन भजनच मन जमचच. पण एकळा कसो वेगो? कसो र? हमारा तर छोरा र. हा. हमारा तर छोरा र. हा, छोरा र. गावडी चराव, ढोर चराव भ्यावू. हा. अन गावडी गिवडी वेपडी तो वेपडान लियाव. हावनी. छेळी वेपडाव. हा. लवारा जर आडो आवगो, हा, तो वन बलाव. हा. पण वोर नामच डॉक्टर पाड दिने. वा. छोरार नाम. हा, डॉक्टर. नामेती फसच भेन मन क्या? नाम वरो डॉक्टर, हा, डॉक्टर, डॉक्टर. अन पछ वो दुसरे गामेम छोरी देखेन गो. गो. छोरी गोरदीप पसंद कर लिदो. हा. छोरी पसंद कररी कोनी. हा. म्हणजे जरा वतरा स्टँड छेनी. वा. पण वोतेनी एक माटी आयो हमार कंबारीरो, अरे हमार आता आयो तो रे केला डॉक्टर केर छोरी दिटो. हा. छोरीन छोरीरी याडी सांभळ लिदी. सांभळ लिदी. छोरीरी याडी कुक याडी जमाई भलाई कसोई रे इद. हा. पण डॉक्टर छ. कसोई रे इद. वा. पण धणी डॉक्टर छ. डॉक्टर. वो छोरी नाचती हिंड, मन धणी डॉक्टर म्हण. डॉक्टर. धणी मन डॉक्टर म्हण. डॉक्टर, डॉक्टर केन वाया वेगो भिया. वा. काई व्यो? वाया वेगो. डॉक्टर, डॉक्टर केनच. हावनी. पण छोरी मातो लढाई. आओ. 15 दन वेगे, हा, 20 दन वेगे, हा बा, 30 दन वेगे. हा. मारो मालक कती का जायनी केलागी इंजेक्शन गिंजेक्शन देन. हा. पण छोरी, हा, वताई, आओ, जीवन कळा. हा. मार हात पग केलागी ठण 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 कररेच केलागी. हा बा. जन छोरीन वेतडू कच. आओ. बलाऊ काई केलागो डॉक्टरेन? हा. हा? बलाऊ डॉक्टरेन. हा, बला. छोरी मातेन चार्जिंग किदी, छोरी हुशार. हा बा. बरोबर छ केलागो, ई डॉक्टर छ. हा बा. पण ई मनक्यारो डॉक्टर छेनी. ई ढोर डॉक्टर छ केलागो. हा. पण छोरीन आजमायर. हावनी. छोरीन आजमायर. पछ छोरी काई किदी? काय र? डॉक्टर बलाय जन गोळी लेलदीन फेक दिनी, वन बिमारी जर कोनी नी भ्या, हावनी. वन फक्त वन मालकेन आजमायर. हा. पछ ई ढोर डॉक्टर भी केलागो. हा. छेळी वड्यांग मेली भ्या, तुरी मेल दिनी, छेळी आपळ. हा. छेळी आपरगी. आपळ छेळी आपरगी केलागो. वा. बलाऊ काई केलागो डॉक्टरेन? हा. विचार मांडी ई, ई म बिमार पडी जन डॉक्टरेन बलाय केलागो, छेळी, ई ढोर डॉक्टर ही छेनी, तो मनक्यारो ही डॉक्टर छेनी, हा. ई वेंगळेम सुई देवाळो डॉक्टर छ. वा. खोटो बोलो, खोटो बोलेती काई मळेनी, ई भोग भोगळू लागच. अन ओ माईती ओ माई. हा. ओ माईती? हा. ओ माई. हा. ई नारदेर गादी छ. हा. काई केन पळ, आता कसो वेरोचा, आप तमने ई वात तमने पडच. मन क्या तू आई नी ई वात. हावनी. न तो गत कस वेरीच, ज्ञानेश्वर महाराज कोजको केन काय हरकत छेनी. अंधापुढे दीपक, वा, अंधापुढे दीपक, खर्यासी चंदन, सर्पासी दुग्धपान करून फायदा काय? भजन छ मित्र हो. वा. वो काई केरोच? काय र? आजी ही गीत एवढी खूप असाच जगो देखला. हा. हे आता गोळ ढवळा गे रे. ए माई नांद घोरा गोरे। ए लालो लाजरिया हो, हे माई नांदघोरा गोरे। लालो लाजरिया, ए माई मोरा गोरा गोरे। लालो लाजरिया।हो, हो, हो, हो। एम मोबत घोरा गेरे। लालो लासरिया। भ्या म बकम ननेर सांभळो गीत. हो. लालो काई छ गोरमाटी मन, लासरिया काई छ, ई कळरो कोनी. हा. फक्त केरेचा. हावनी. अन कत्ते ती कत्ती जुळवा करले रेचा. एम दी कुंवारी छोरी छ कच. हा, बे. एम एक छोरा कुंवारो छ कच. मामा काई केरो? बंद करता. हा. काई केनक कोचो.